Ansuf yes-wen a leḥbab ɣer la chaîne Issin TV. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i widak i d-ixedmen les commentaires, encouragin-iyi vraiment, ɛṭiyen ṣṣeḥḥa. Mazal sensla n tnecraḥ Rwut Taṭṭa kemmlent ɣur-neɣ, les blagues tijdidin ncallah ara wen-iɛejben daɣen. Ma tellim did-neɣ ncallah ad nettawi anagar amaynut. Widak i llan tura kan i d-découvrin la chaîne-nneɣ, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen, ɛzizit. Ma tebɣim ad tekkim, atan lbuṭu d azeggaɣ ddaw la vidéo. Ur sehhut ara les j'aime d les commentaires. Ad nebdu deg la blague tamezwarut i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ramzi si Tala Ḥemza, la wilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik Ramzi. Kunwi daɣen i ɣ-d-ittwalin, ma tesɛim la blague zeddigen i tessaṭayen, arum-tt-id deg les commentaires f lvidyu-ayi, neɣ ceyyɛem-tt-id deg lmessenger, ad tafem lbuṭu n Facebook d Instagram deg lbanner n la chaîne-ayi. Tlata imukar ruḥen ad d-akren yiwen n wexxam. Kra n teswiɛt kan akka, leḥqen-d la police. Mi ẓran tarewla ur ten-tettsellik ara, nnan-as: "Wellah ḥaca lɛefsa ara ɣ-isellken." Amezwaru ibarek ddaw uɣyul ḥacakum, wis sin yuli suf lupuṭu n trisiti, wis tlata ikcem ddaw ṭumubil. Mi d-wwḍen ɣer umezwaru-nni, nnan-as: "D acu i txeddmeḍ akka ddaw uɣyul?" Inna-s: "Ala tura, ha i d-luleɣ kan a sidi." Uɣalen ɣer wis sin, nnan-as: "D acu i txeddmeḍ din f upuṭu n trisiti?" Inna-s: "Akken tettwalim, aql-i d aliktrisyan." Ruḥen ɣer wis tlata, nnan-as: "I kečč d acu i txeddmeḍ ddaw ṭumubil?" Inna-s: "Nekk d amikanisyan a sidi, aql-i ttvirifyiɣ ṭumubil-ayi." La blague tis snat tusa-yaɣ-d sɣur gma-tneɣ Saɛdi Ǧellali seg Uẓeffun, la wilaya n Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a Saɛdi. Yella yiwen yeɛya deg ddunit-is, yebɣa ad iɛell tasellallut i yiman-is, ad ineɣ iman-is. Iddem-d amrar, iqqen iman-is deg uɛebbuḍ-is, iɛelleq iman-is ɣer ttejra. Iɛedda-d yiwen d amsebrid, inna-yas: "D acu i txeddmeḍ akka a gma-tneɣ?" Inna-yas: "Bɣiɣ ad nɣeɣ iman-iw, d ayen ɛyiɣ deg ddunit-ayi." Inna-yas: "Ihi ma tebɣiḍ ad tenɣeḍ iman-ik, cudd iman-ik deg umgerṭ-ik, mačči deg uɛebbuḍ-ik." Inna-yas: "Aɛṭik ṣṣaḥa a gma-tneɣ, wellah ar seyyaɣ ayen i d-tenniḍ akka ad t-xedmeɣ, meɛna ur zmireɣ, ittḍiq-iyi nnefs." La blague tis tlata, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ isemman i lkunt-is Optimus Prime. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik a gma. Tella yiwet n temɣart tehlik, truḥ ar ṭṭbib. Lami tt-iwula ṭṭbib-nni, isɛedda-yas la visite, inna-yas: "A yemma, thelkeḍ s sskeṛ." Tenna-yas: "Win n la poudre neɣ win n teḥjurt?" Yiwen iwwi-d did-s agtul, isteqsa yiwen uẓeṭṭal deg ubrid. Inna-s: "Ad k-d-steqsiɣ a gma, bɣiɣ ad ẓreɣ agtul-ayi ma la d awtem neɣ d tawtemt, yeɛni ma d lmal neɣ d lfemal." Inna-yas uẓeṭṭal-nni, inna-yas: "Wayi d ayen isehlen, sers-it ɣer lqaɛa, tserrḥeḍ-as. Ma la yerwel, ṣafi d awtem. Ma la terwel, ṣafi d tawtemt. Voilà." Yiwen wergaz ittniṭwayi-d rristuru-ines, iwwi-tt-id s useyyeq zdaxel, lami d tawwurt n berra. Mi d-iwweḍ ɣer tewwurt n berra, iddem-d atuyyu n waman, ittruccu bac ad ires uɣebbar dinna. Iwwi-d Rebbi iɛedda-d yiwen umsebrid, ur s-iɛemmed ara, iḥkem-it s waman-nni, irucc-it-id. Ifqeɛ umsebrid-nni, iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Eh, eh, tesɛiḍ lmux?" Irra-yas-d bu rristuru-nni. Inna-yas: "Illa lmux, illa buzelluf, tasa, jṭiṭḥa, dulma." Yiwen uẓeṭṭal ḥekmen fell-as deg la justice, condamné à mort, ad ittwixneq s temrart. Lami d ass n wacu ara t-xenqen akken, yal abrid ara ɛeddin ad t-xenqen, ittneqraṭ umrar-nni. Akken akken acḥal iberdan, iɛedda inna-yas uẓeṭṭal-nni. Inna-yas: "A smeɛ, d acu d ccɣel-ay? Nusa-d ɣer uxnaq neɣ nusa-d ɣer lleɛb?" Illa yiwen ifka-yas-d Rebbi aqerruy annect n leɛǧeb d ameqqran. Imenna-d ad icudd tacapunt, meɛna iḥewwes merra tiḥuna, ur yufi ara lqis-is. Lami d-iwwi Rebbi l'occasion, iḥewwes ɣer tmurt n Fransa. Ihi deg Paris, deg yiwen lmagaza d ameqqran, yufa tacapunt i s-d-ikfan. Tusa-d deg lqis-is swaswa, ifreḥ s-yes mačči drus. Lami tt-isewwem, ifka-yas-d bab lmagaza-nni lpri ɣlayen mliḥ mliḥ, ur inwa ara akk fell-as. Ibda yettqacar-it, inna-yas: "A mesyu, bezzaf ssuma i ɣlayet. Iwacu mačči kifkif akk am tcapunin nnaṭnin?" Inna-yas urumi-nni, inna-yas: "A mesyu, d tayi kan i d ssuma-ines." Inna-yas: "Anda ara tafeḍ lqis n tcapunt akken i tt-tufiḍ deg lmagaza-nneɣ?" Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ruḥ uma d kečč, ikk-d akk ddunit ma la ad tafeḍ annect uqerruy-ayi." Yiwen wergaz immut s l'accident, umbeɛd ayen i s-ifka lḥal, ttxemmimen amek ara xebbren tameṭṭut-is mebla ma cukkin-tt. Iɛedda izwar, ikcem yiwen n la famille-is, inna-yas i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Argaz-im, neẓra-t s wallen-nneɣ, ittqemmir, isruḥ akk idrimen-is." Terra-yas-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ad s-iruḥ rruḥ, ncallah." Inna-yas: "Irna ikemmel izzenz daɣen axxam-ayi." Tenna-yas: "Ad inzu uqerruy-is, ncallah." Inna-yas: "Irna mi d-rnuɣ lxeber iṣeḥḥan daɣen, iɛawed zzwaǧ fell-am." Tenna-yas: "Akka i yexdem uxabit, ah? A Rebbi, tceyyɛeḍ-as-d l'accident ad t-id-awin deg nneɛac." Yessawel-d imir urgaz-nni: "Ayaw a les jeunes, skecmem-t-id, mɛawanet kra kra kan, ah?" Yiwet n temɣart tetteddu deg ubrid, aswiɛt kan iruḥ-d yiwen n jeune s uvilu, iḥkem-itt, isseɣli-tt. Mi tt-iẓra akken teɣli ɣer lqaɛa, aqcic Rebbi iṭerḍeq s taḍsa, ittaḍsa fell-as. Tamɣart-nni tefqeɛ. Tenna-yas: "Rǧi kan a mmi, uɣal-d, teɣli-ak-d yiwet n lḥaǧa ɣlayet mliḥ mliḥ." Mi d-isla akka, iḥbes taḍsa, yuɣal-d. Iṭṭalay deg lqaɛa, ittqellib. Tenna-yas: "Anda la-tt lḥaǧa i tenniḍ akka teɣli-ak ɣlayet?" Teṭṭal-d ɣer ɣur-s. Tenna-yas: "I k-iɣlin a mmi d sser." Tenna-yas: "Wellah, awah, ad tt-id-aǧǧuḍ." Yiwen n jjan ikcem ɣer tḥanut, isteqsa bab-is. Nni-as: "Tesɛiḍ a ɛemmi sskeṛ?" Nni-as: "Sɛiɣ a mmi." Nni-as: "Ad k-d-ifk Rebbi ccfa ihi." Iffeɣ-d. Zik-nni, qbel ad tili la télévision, la radio, l'internet, aggur n Remḍan neɣ n Lɛid, ttɛassan-t, ẓẓaren-t s wallen. Tajmaɛt n lɛeqqal n taddart, ad awin did-sen win isɛan asekkud iqewwan, wa ad ɛnun amkan illan d tiɣilt, ɛlay cwiya f ixxamen, wa ad ṭṭalayen ɣer tama n lɣerb ma yella sen-d-ibin waggur n Remḍan neɣ n Lɛid. Ihi deg yiwet n taddart, deg teswiɛt icban tayi, rwan axeẓẓer ɣer tama n lɣerb anda d-ibin wayyur, ulac. Yiwet n teswiɛt kan iṣaḥ yiwen deg-sen: "Atan, atan ay atmaten, ẓriɣ-t-id, atan ah!" Umbeɛd mi vérifiyen lǧiha anda sen-d-iwehha akken, ufan iṣaḥḥa. Tajmaɛt-nni imir cekkren-t akkit, dɛan-as s lxir, cuffen-as aqendur-is deg dqiqa. Teswiɛt kan iɛeyyeḍ: "Atan wayeḍ-nni, atan, atan ah!" Yiwen urgaz isaɛef netta d tmeṭṭut-is, ruḥen ɣer tḥanut n ssebbaṭ i wakken ara s-d-ixtir tayegwa ad s-tt-id-yaɣ. Inna-yas i bab n tḥanut-nni, inna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, wicqa xtir-iyi-d tayegwa n ssebbaṭ n lɛali, ixfifanen, icebḥanen, ur nesɛi ara ṭṭalu." Tameṭṭut-is teẓra-d yiwet n tyegwa ɛejben-as mliḥ, iddem-as-ten-d bu tḥanut-nni, icekker-as-ten-d akkit. Mi iṭṭal urgaz n tmeṭṭut-nni, inna-yas: "Wi yesɛan ṭṭalu, ur nettawiɣ ara." Iɛedda inna-yas-d ukumirṣu-nni, inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a sseyyed, i kečč d acu i k-tuqeɛ lmeɛna? Axi d tameṭṭut-ik ara hen-ilsen." Inna-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "D acu i k-tuqeɛ lmeɛna kečči? Wa d kečč ara yettwaten s yes-sen?" Yiwen upédiatre iruḥ ad ixṭeb. Umbeɛd testeqsa-t-id jida-s n teqcict-nni. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ a mmi?" Iɛedda inna-yas-t-id s teqbaylit bac ad tefhem. Inna-yas: "D ṭṭbib n warrac." Tenna-yas: "Ya a mmi." Inna-yas: "Lhawa tkemmleḍ leqraya-inek ara axir." Yiwen uselmad isteqsa anelmad-is. Inna-yas: "A lukan baba-k ad d-irṭel deg lbanka 10 imelyan, ad yernu ad d-irṭel ɣer lǧar-is 10 imelyan. Ṣafi acḥal ara sen-irr akk ɣer taggara?" Inna-yas: "Ur sen-irri acemma." Inna-yas: "Amek akka?" Inna-yas: "Nekk kan i yessnen baba amek iyyat." Yiwen d afellaḥ deg leɛmer-is ur ičči lpizza, lemmi d yiwen wass, iwwi-t umeddakel-is ɣer lpizzirya, ixelleṣ-as taḥbult d takemmalit. Mi s-tt-id-iwwi uxeddam-nni, inna-yas: "Ad k-tt-id-bḍuɣ f 16 neɣ f tmanya?" Inna-yas: "Bḍu-yi-tt-id a mmi f tmanya axir, d ayen i yettawi uɛebbuṭ-iw, ur ḥsiɣ ad fakeɣ 16." Yiwen ucinwa da deg tmurt-nneɣ iruḥ ad iḥewwes deg lexla ad iẓer tamurt. Lemmi yewweṭ ɣer yiwen n yiɣzer, yessawal, ibɣa ad ijerreb ad iɛeyyeḍ ad issiwel s taɣect-is: "Ǧangi ǧiga, ǧugu ǧiga, aza ǧumu." Iṣennet imir amek ara d-yuɣal ṣṣut-is, isla-d inna-yas-d: "Ɛawed-d kan." Yiwen d amakur ittwaṭṭef, ḥekmen fell-as acḥal. Iɛedda iṭṭef labuka, labuka-nni imsefham did-s. Inna-yas: "Bac ad tmenɛeḍ deg lḥebs, ilaq ad tleɛbeḍ am akken thebleḍ. Mi ara k-d-isteqsi jjuj neɣ ḥedd naṭnin, ttarra-yas-d s usmiɛrew am umcic." Ini-as-d: "Mɛiw." Asmi d-bedden deg uxxam n ccreɛ, jjuj-nni ad t-id-isteqsay, win ad s-d-ismiɛrew. Ayen i s-d-inna ad s-yini: "Mɛiw." Umbeɛd ḥekmen belli ur yelli ara deg leɛqel-is, ɛeddan sumḥen-as. Lemmi d-ffɣen imir, labuka-nni iruḥ ɣer umakur-nni, inna-yas: "Teẓriḍ i dadda-k? Nniɣ-ak-d ad k-d-ssufɣeɣ, sik ad k-d-ssufɣeɣ. Aha tura wteɣ lǧib, awi-d lexlaṣ." Irra-yas-d winna, inna-yas: "Mɛiw." Yiwen uṭaksiyur inejmaɛ-d ɣer uxxam leɛca maḍi. Iɛya, iruḥ direct ɣer yiṭṭes ad igen. Umbeɛd tameṭṭut-is truḥ tjebbed tawwurt s leɛqel ad tt-id-tbelɛit bac ur tt-id-tesdekulayit ara. Netta ziɣ imir kan i t-id-ibda nuddam, mazal ur isax ara. Inna-yas: "Ldi-tt ɣer berra, tɛawdeḍ-as-d fort, i widak n ṭumubil d arjuj n meskin." Yiwen uxxam, mi qrib ad ɛlen tameɣra i mmi-tsen, sɛan yiwen ucamber illa tuɣ d lkuri i lmal, xesren fell-as kra yedrimen, qeɛden-tt-id, finin-tt spécial i yesli-nni. D acu kan, ɣas akken iffeɣ-d d acebḥan d axlaf ur t-ixuṣṣ kra, mi mazal ṭṭfen deg isem-nni aqdim, qqaren-as lkuri. Lemmi d ass-nni n tmeɣra, yuqeɛ-itt lbaṛud, aslewlew, telḥeq-d teslit, ddan-d imawlan-is, steqsayen anda ara terr teslit-ayi. Tluɛa-yasen-d imma-s yesli-nni, nni-as: "Rret ɣer lkuri, lkuri, lkuri!" Tislit-nni d tmengfin-nni ifsex wudmawen-nsent imir. Yiwen wergaz yuɛer mliḥ mliḥ deg uxxam-is. Ulamma yeḥwaǧ ḥedd deg uxxam-is ur s-ittlaɛa ara s isem-is. As-iɣar: "Anda la-t uɣyul-nni, anda-tt teɣyult-nni?" Lemmi d yiwen wass ibɣa ad d-yawi ssmid d lgaz, isteqsay f uɣyul n ṣṣeḥ bac ad d-iɛebbi fell-as sselɛa. "Anda la-t uɣyul-nni?" Illi-s tettɣil iqsed-d i gma-s. Tenna-yas: "Ata deg tɣurfet." Inna-yas: "Amek? Aɣyul deg tɣurfet, acu ixeddem din?" Tenna-yas: "Ittbeddil lqecc-is." Tenna-yas: "Ayu, ay tessufɣem i leɛqel-iw, ay tesheblem, aɣyul deg tɣurfet ittbeddil lqecc-is."